Yes, so a very good morning, respected members from Nagaland and from Manipur as well. Today, as we mark this historic event celebrating the 8th General Conference of PNNM, it is my distinct pleasure to introduce you this monolith, a sign of this deep respect and regard for your presence. The front part of this monolith is inscribed with the guests, names of the guests of the program, and to the left of this monolith is inscribed with the bearers and organizing committee. And finally, to your right is inscribed the name of the purpose for this conference. And taking this opportunity, I would like to declare the presence, may this monolith stand not only as a stone, but as a shared commitment to empowerment, cultural pride, and let's proceed. Yes, hi, ita me ta ta pulo ni bure, mai ke shini shini na asa sa ka. Ba ta on pe sile ke. Ala pu ta ko ne pu platform e ta bu bulo mo kute, mai ke shini pe tsu ja ne la ne pe sile ke di ni ta he pa sile ne be. Today we have in our midst our chief guest, Eno Temjen Imna Along, Honorable Minister of Tourism and Higher Education, Government of Nagaland. Guest of Honor, Eno Dr. Tseilhoutuo Rhutso, Honorable MLA, 9 Kohima Town Assembly Constituency, Government of Nagaland. Special guest, Enoli Mamoni Doley, IAS, Deputy Commissioner, Senapati. We warmly welcome you, sir. Batapuya, pupi bihi palu lumokute, sare tsuku jano, batapuya, sare sale ke, pupi pulo mokute. Thank you. Once again, we welcome you to our midst, sir. And kalore delegates mavishi ko bilabla re cho cultural program hao tare dono, I hand over to the moderator of today's program. Thank you. Taveloju, mai hro la hinza. We shoju shona, we asaju greetings hai payani be. A very good morning to everyone gathered here. We thank God for the good health and for bringing us all together in this manner. Honorable dignitaries from Nagaland and Senapati, respected women leaders, beloved mothers, dynamic young women, and esteemed guests from around here and there. A very warm and graceful welcome to you all on this cultural program of the 8th General Conference of the Poumai Naga Naotumai Me, under the theme, Ignite Your Sparkle. My name is Dr. Pavine. Rere kaisua, zu teithe jitao, teilia avui puiju, teithe avui puiju, jitao su puiju mapao hinsa, Ramai hinsa kalo hai pao bue, ahai chi sua, Poumai Naga Naotumai Me vei President, alira pu vei me, alira zu khai vei 8th General Conference vei Program Organizing Committee maitao hira kalo hai pao bue, dai zu nyo lo ze. Zo teithe avei haina hi, GPH Oblis tao alira aviko moderator Dr. Pavine Joyce ahai ze. Teile vei shoju, zo jitao ni teithe ahai chi na vei. Pou pao je do ne hi, seithe puyo tia ahai teile pei nyu kalo re. Seithe bai moa. Zo jitao vei, pou pao je do vei ne hi ta vei lo buju. Jitao Poumai na mai, jitao Poumai mai vei shi hinze. Asa shoju, hananiu pupa welcome sopu abue. Today is not just a program, it is a celebration of our identity, a celebration of our culture, and a celebration of who we are. To begin this historic gathering, let us invite God's presence and blessings in our midst. Therefore, may I respectfully invite Reverend S.H. Dapune, Pastor, to lead us in the invocation prayer. Jo lure ze, jitao vei program hai kaona alia vei asuko lure donyu, Reverend S.H. Dapune, Pastor, pinupa Ramai vei shisha hai kupilo ze kalulai. Ramai hi soukha kholai, shall we look to God in prayer? Raki deiphao soupeiyu, zhini thobu, zhipu, ne kalo shore da pu ne pao showe. Vu acha china soua, Poumai Naotumai Me pove züpeiya, teishi teila avei peiya, Ne natu khemai ne souda buyu program pa, kave tou da soulou ave zülu, Mapao zhi ne kalo paowe. Ana zhou shakhowe, cultural session bure, program hi talo par pure, soupei ra hai teitei hai. Zhi khouko havanou, Raki buyu pu, zhou zhi nevei shakhowe. Nevei paobuyu rakho nou sa mai me peiya. Poumai na vezü buyu hai hie. Alinou alie. Sübuyu. Alinou ali hie. Mai pa, mai kei bubuyu ne hai sou kei loua. Poumai na pa, ne tumai khe vanou ngaozü po kua ta koloure. Zhavu mai me hanou ne loshia, mai kei sou kai peio da Mapao nevei shakhowe. Zhidao nou tsükho buyu, Minister Nagaland nou pia bubuyu, mai khemai pfü pa ne shapeio, ana zhou zhidao vei soupei ra shu rai nou, akhai koute, nevei paobuyu rakho nou sa, mai me peiya, Mapao, nevei shiha ngaoloua, ali ne lie süloua dakhai tare donou, ne shapeio, süthe pei ne me pei nevei, lo duyu cheche nevei rakho nou sa soupeio da, soupei la hai teitei zhie khailu peio, Mapao Jisu Khrista zhi nou shakhowe. Amen. Kalo shore, Reverend S.H. Dapunu, Pastor niunupa, zhou zhidao vei, pupao ne hana peima veiya ye kaona sükoloure donou, Ramai vei sha haipa khuto peinou ni hisü kalo haipa bue. Zhuhai conference ali kheisou moa nou, gathering ali kheisou moa nou. Etao Poumai Naga Naotumai, teizhou Ramai nou hai zhou koute leshie, teizhou vei khouko hai soungao soua nou. Mai veishi nou program hai chemo koute sati, mai veishi nou kulilou sa babo peio teizhou hai ro paone. Moving on, I would like to invite the next performance. I would like to invite the Rikhumai Taphou Women's Society for their performance. Their performance is titled Gaigo. It is a traditional vocal expression of the Poumai Naga community, performed mostly during cultural gatherings and significant social occasions. The performance carries a deep sense of ancestral pride, showcased through the tunes of the instrument. Once again, this performance is titled Gaigo. They say when women gather, two things are guaranteed: wisdom and energy. And looking around this hall, I can confidently say we have plenty of both. Kalo shore, Rikhumai Taphou Women Society, Nilitao ni pai rao vei, je vei ni pupa mai soe ngao pui va zeniu. Thank you for delivering the rhythmic and powerful form of collective chanting that reflects courage and communal identity. Mishu hi taku sulai. Leadership gives direction and vision gives strength. Chiu lu zü ji toniu, asa ju chi do, alira sü ju chi do, haina zü kai zü sulai. May I now invite Ilipi Dililapau, President Poumai Naga Naotumai Me, to deliver the presidential address. Gallery, moderator. Tela pui vani. At the first place, I would like to thank God for His wonderful new days and beautiful days, and this for His providing this beautiful gathering. And also, I strongly believe the Bible said, God's words, Jeremiah 32, verse 27. Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? I believe strongly the God's words. Ramai vei chipao. Mapao ni pao e. Ju khao. Ji mai sho levei Ramai Jehovah e. Ji joniu tateiju alia hai teiju chipao haina hai ji louchewe. Jo daoju ji meto sou fia moza. Takolu moza. Alia sou tateiju tao libua. Loja shobu tile hiniu. Ramai vei chipao, Isaiah, Jeremiah hi, Jehovah vei chipao haina zo. Nothing is, is there anything too hard for me? Teniu, Jehovah niu paopui buju chipao haina zo. Jeu te vete, joniu shani jeu kute vete lo buju hate hi te he, keu lisu, Ramai Jehovah pao showe. Ji mai laniu, ji jia pao lai zu phi phi so mai so. Our honorable chief guest, guests of honor, special guest, special invitees, distinguished dignitaries on the dais and off the dais, esteemed Poumai leaders, beloved delegates, unit leaders, and my dear sisters and mothers. With a heart full of gratitude and humility, I stand before you today. I am deeply honored by the presence of our respected chief guest, guests of honor, special guests, and all dignitaries who have graciously accepted our invitation and blessed this historical occasion with your valuable time. Your presence adds great significance to this 8th General Conference of Poumai Naga Naotumai Me. Today, I stand before you with a heart full of gratitude, humility, and deep emotion. Bible hi paopui ji vetu da. The Bible remind us, many are called, but few are chosen. When I look at this gathering, I truly believe that each one of you present here has responded not just to an invitation, but it is but a calling, a calling to serve, to stand firm, and to protect what we believe is right for our community. Bible hi paoyu chipao haina thaipeia nou. Maitao li kiuloulai, alia maitao li cheche nou. Mai aliaosou kiuloulai, alia maitao li doloubailai touyu haina thaipeia nou. Nemaitao nou haibüa nou, zhitao nou, Poumai feitao nou invitation pei teile hi, haibüa nou nalai she touyu teile hi. Sütaosou nou, acheche haina hinou laloua nou, ve zhou teithe, hai veyu baka acha peiyu, Poumai fei vei conference haina hi velou peiva nou. Zhinou louchewe, achecheyu nou lakhe da nou velouwe touyu haina zhi lalouchewe. To all our respected delegates who took the time to be here despite your responsibility at home and in your respective units, please know that your presence means more than words can express. You are valued, you are respected, and you are deeply appreciated. Nemaitao mai sou teitei hai haibüa velouyu haitao hi. Nemai vei teile peiyu haina hai, muteishoyu chipao haina, mai nou paoshalou hoyu chipao haina. Nemaitao nou haibüa koa vasou peide touyu haina hai zhi, zhikhiu nou nemaitao hai, muteishoyu teile peiva nou kialou de touyu hai paonawe. Zhikhiu shobuyu, leshi shoyu, vemai taore, thehumai taore, samai taore, alia zhiremai taore. Poumai shohinou, Poumai tao hai, zhi Poumai tao hai, layu, la lia lilia loucheyu touyu haina nou. Zhitao hai, chuchu fea buyu, PNM, NNM executive members maitao, süthai manou, zhou, zhitao vei 8th General Conference vei convener, alia secretary, süthai manou members maitao nou, haibüa nou, nou aveilee nalai de nou, sou teile hi, Poumai zhi pua nou, mai soyu nou ve teile, veloua nou. Haibüa takou molou she touyu haina hai lakhe doula nou. Zhou ve peiva nou. Zhitao hi chokhe toumoyu, tala tabu teile hi, pe poyu, alilee misunderstanding, alilee lima mo nou, lima nou, paoshi nou, laibuyu haitao teitei hai. Zhou nemaitao nou, loucheyu haitao nou pukua nou, conference velou peiva nou, nemaitao kiu liso nou, nemaitao kialou paoyu. Sashode touyu haina paonawe. There were times when unnecessarily allegations were raised. There were moments when I was questioned, misunderstood, and opposed. As a woman, it was not only challenging organizationally, but emotionally, mentally, and physically exhausting. Chathe shoa nou, haibüa nou tatali zhi Poumai fei shohi nou, Poumai shohi nou tatali buyu she touyu ma. Chathe shoa pea teile hi. There were nights of silence, of prayer, of self-doubt. Ve solo vei shile sa hai, kaikule sa tani lo ja buyu teile hi. Zhou, and today, I humbly confess, I am perhaps the weakest among all of you, but in my weakness, you become my strength. Zhi vei lalo hoyu, nemaitao sho ni zhi ka lalo ho, zhi a lalo ho ka bu she di ma, nemaitao ni zhou teithe, zhitao sho ni haibüa, zhitao ni organizing committee maitao ni, alia, Poumai fei nou tumai mebe, executive maitao ni. Kiu teile hi haibüa velou peiva ni, sou sa pei alia, zhou, lo sou po shi du cho pei de, touyu haina hai zhi nemaitao hi paonawe. Süthai manou, unit hi leaders maitao, sa maitao re, alia ching ka maitao re. Hai veyu, rei ali, trials and tribulation, di da de. Buyu teile hi, nemaitao ni, sou ma dele, haka ta ma dele, tani, acheche yu haina ni, teile hai pu bela ni, cheche yu haina ni, velou lua ni. Zhou acheche ni la mulo shie da. Nemaitao ni, sou kiu pei a ni, zhitao cooperation pei a ta ko buyu haitao teitei hai. Zhi ni paonawe, nemaitao sho lai, nemaitao vei spend sou buyu teile, nemaitao vei sho mama haitao teitei hai. Ramai nou panou shapei sülou theo de ji pao nawe. I am also extend my sincere gratitude to our respected leaders from Poumai Naga Union and Poumai Naga Tsüdoumai Me and all our senior leaders who stood him firm for justice and constitutional values. Your wisdom and courage pave a way for us to pursue what we knew what is right. Not for ourselves, but our future generation. Nia maitao takou leyu ngaozü le maitao zhonou. Poumai Naga Union hi buyu maitao, vasou buyu maitao, Poumai Tsüdoumai Me hi vasou buyu maitao a. Ye tala ta buyu vasouyu leaders maitao a. Hai vanou achichi haina hinou koanou. Latao danou sanou shosha takou vanou. Takou leyu ngaozü lou hi, ji maitao. Thehu nia maitao hai panou vei anou takou le zhonou. Nia maitao nou sa achichiyu haina lapei de, deyu haina ji pao nawe. To those whom may have differed from me, I hold no bitterness. Ji lo khamoe. Differences are part of growing. Jinou choe. Hai veyu ta teli pia teli hi. Ji tao ai panou vei pulou le zhonou. Ji tao ai panou dushu pulou le zhonou. Ramai hi lonou. Ala phe zho. Tedi pho hi. Haina hai Ramai choda khai pulou le zhonou danou. Ta teli pia buyu, ji maitao tsü hao buyu, ta kuku tsü choanou, alili, raiyu, ngao shiyu, moyu ma, ta teli sü haitao tei de hi hai. Jinou yo tsü choe, ji maitao sou du pu pei de, deyu haina ji tsü cholou de. Süvanou mai sho la hai, chuo lo zü. Let us move forward together. Koanou takou nou vasou vai she. Let us leave behind misunderstanding and ensure that no other woman has to walk a path of isolation or hardship alone. Let our experiences become lesson, not division. Ji maitao nou sülou buyu, tala ta bu teli hi hai vei ta teli sü buyu haitao zho. Ji maitao sou poshu ta kuku manou. Ji tao hai lesson ali dou lanou, tsü dou pu lanou, ngaozü la takou le she, deyu haina hai ji pao bue. As mothers, as sister phe mai, ala leaders mai ali sü, thehu mai nia mai ali sü, neo tu ali sü. Ji tao koanou, Poumai phe koanou vasou pulou le she, deyu haina ji pao nawe. Let us build not only organization, but a family rooted in truth, respect, and unity. Our strength is not in perfection, but in standing together despite imperfection. May this conference renew our bond. May it heal what was broken. Jaovei conference haina nou. Ji maitao vei unity, ji maitao vei lasha haina zho pulou le she. Ala pie po buyu haitao zho panou. Phe vei moluyu conference ali sülou she daji mai sou hi koe. Ji maitao vei lalou hoyu haitao hai jaovei teli hi sou khupu ya. Jaovei teli hi, and may it guide us towards a future where daughter walk with confidence and dignity. Ji maitao je hinou panou, avei haina dou lanou. Hai vei conference ali hinou vei lalou vanou, je avei dou pu lanou, khosolo roli sü nou pan takou le she deyu, haina ji mai sou hi koe. Jinou lalou chelou buyu haitao. Hai vanou ji maitao conference a phelou holai de na ta, lo ja sho vanou takou bu teli hi. Ramai vei chipao lo ngaozü nou pao khaji thepia. Yu khao, jinou soulou hoyu dai bue. Ji mai sho le vei. Ramai Jehovah, ala je zhonou tateyu ala hai deyu chipao haina zho. Lou che zhonou pu koanou. For God, nothing is impossible. Ramai de lou zho hali koute soulou hoyu la hai deyu chipao haina mai sou hi. Lo sou du anou conference haina hinou jaovei teli hi ji tao lo zho anou, takou leyu ngaozü lou hi. Alili, lima limo manou. Chavei la thanou panou takou pulou le she deyu haina ji mai sou hi appeal süwe. May God bless all the gathering, Poumai Naga Naotumai Me, and participants. And may God, our Poumai Naga community, kia lou de, te la pei vanou, Ramai panou mai sho lai zho, panou shapei soulou theo. Teni khai sülai, kia lou de. Kalo shore, Ilipi Dilila Pao, President, Poumai Naga Naotumai Me, nenou pa sha sou nevei presidential vei chipao hai pa paotou paohinou. Once again, thank you for vocalizing the vision of empowerment. Chiolouzü etao nou introduction and presentation teile hi kou soulai. Teile ana puh pure donou Inoli D. Rosalyn, Secretary, Organizing Committee, puhnou tapa teile puh pulouzü kalo lai. Now, I take this privilege to introduce the VVIPs in our midst today. First of all, we are very fortunate to have our honorable chief guest, Shri Temjen Imna Along, Honorable Minister, Tourism and Higher Education, Government of Nagaland. Sir, you make us so proud today, and the Poumai Naga Naotumai Me feels so much richer with your presence. You showed your love and gratitude as a fellow Naga to our Naga Poumai community. We shall keep valuing this in the days to come too. As a young minister, you have inspired the young generation with so much qualities we love so much about you, sir. Next, we are very fortunate to have our honorable guest of honor, Eno Dr. Tseilhoutuo Rhutso, Honorable MLA, 9 Kohima Town Assembly Constituency, Government of Nagaland. We consider you no other but as a family member being a Tenyimi. Thank you, sir, for accepting our last moment request to grace our Poumai Naga Naotumai Me General Conference as the guest of honor. We are looking forward for your continued leadership. Next, we have a very special guest in our midst today, Inoli Mamoni Doley, IAS, Deputy Commissioner, Senapati. As the administrative head of the district, you have been always behind us. Thank you, ma'am, for being with us even today also. Now, may I request our honorable chief guest, Temjen Imna Along, honorable guest of honor, Eno Dr. Tseilhoutuo Rhutso, special guest, Inoli Mamoni Doley, IAS, to please come forward to the stage and receive our small token of our love and gratitude. Achu Purul Women Society nou etao hi zho vei shebe soupei abo buri, neletao vei presentation haini hai pheitao pei tsüta loure le. Etao hi ajo Poumai Naga Naotumai Me vei president nenou presentation haini hai pheilai pei tsüta loure le. Dela, dela. Esteemed members, I would like to give a brief highlight of this sacred performance. This graceful performance, also known as Lawe Lawe, transcends mere movement, a sacred performance reserved for only the most revered occasions. Performed by the women of Purul village, it is not just a display of art, but it is a ceremonial offering, a tribute extended to those who stand as pillars of honors, wisdom, and distinction among us. This dance embodies the spirit of reverence and gratitude. As you witness the performance, you can see that every step and every gesture carries a blessing, a silent prayer for longevity, for prosperity, and for a life rich in honor. Ajo, zhitao hi chief guest soupei abo bri cultural function bri hi. Eno Temjen Imna Along haini hai Minister alie Nagaland Government hinou. Puhnou dai Minister e lusai zü Tourism and Education Minister e. Haini hai nele mai lianou. Zhitao shiri India hi awu ebu tara chi zhitao shiri Minister alie. Ye sükisü ajo hi dakhai. Zhitao hi vei guest of honor soupei abo bri hai. Eno Doctor Selhuteo Rütsu. Haini a constituency Kohima Town hinou. 9 Kohima Town Assembly Constituency haini hinou alalori mai alie. Nele mai hi zhitao shia. Mai msu avasum vei shia. Buri mai alie. Zhitao hi jo chief, guest of honor hai Angami ngamai ri hai tave lo bri zhitao Poumai hi pomsa bubue. Ye sükisü ajo special guest Poumai no tumai meve cultural function hi special guest hai soupei abo bri. Ajo Madam Mamoni Doley IAS. Zhitao hi district Deputy Commissioner, puhnou zhitao hi special guest ali hai soupei we. Pha tele bu sasü, zhitao hi district li hi head so bua bua nou. Puhnou, Poumai no tumai me ri hai tele bu sasü, pa lolo shi, pa lolo ho bu pha te chia, zhitao Sutraperi DC ali e. Süvanou, ajo te khe tele hi, hai vevea. Zhitao guest mai avei veli, ngolo bubue ri hai ta, nse hi pomsa bubue. Achu zhitao presentation. Hai vevea no tumai taonou, te chopei abo bri hai, New Daimai lo sai zü, Purul Akutpa Women Society. Puhmai taonou, zhitao hi jo chief guest, guest of honor, special guest, haimai tao hai fepa presentation hai, pei abo bri. Chu zhitao hi, Poumai no tumai me President Miss P D Lalai Pao, nino presentation ni hai fela pe zeta lo le. Once again, this sacred performance is a tribute extended to those who stand as pillars of honors, wisdom, and distinction among us. Thank you. Purul Akutpa Women Society. Thank you, sir. The chief guest is now wearing the traditional raincoat worn by our grandfathers, our forefathers of the Poumai Naga community. Thank you, sir. Thank you, ma'am. We are so honored with your presence. Zhitao achotika presentation hai mishe ne hi tube le che. Cho zhitao presentation hai mishe ne hi tube le. There are also several invitees, special invitees from our state Naga CSOs, district Naga CSOs, other Naga community CSOs, Poumai Naga CSOs. May I request all of them to stand up in their own seats as I call up their respective teams. First of all, we have President and his colleagues, Poumai Naga Union. Poumai Naga Union, nemaitao executive president, alia nemaitao vei colleagues hai, daichi busa, dijum ja, teile ha bu, thipa nemaitao la chuchu bu, hino, ala la presentation hai receive, subi jatra lori le. Poumai Naga Union, President and his colleagues. Acha, acha, okay, okay. Bye da. Next, we have President and his colleagues, Poumai Naga Students Organization. Okay. Okay, next, we have President and her colleagues, Senapati District Women Association. Ma'am Hana. Next. Ma'am te te nyo asa sa bam tao puyo. Next, President UNC, United Naga Council, wei wei msa. President Naga Council. Next, Convener, Naga People's Movement for Human Rights, Southern Sector. Naga People's Movement for Human Rights, Southern Sector, Convener. Okay, next, President and her colleagues, Naga Women Union. President and her colleagues. Acha, next, President and his colleagues, Naga People's Organization. President and his colleagues, Naga People's Organization. Next, President and his colleagues, Senapati District Students Organization. Senapati District Students Organization, can you please come forward and receive? Thank you. Then next, SDC Senapati. Okay, thank you for your presence. There are many more VIPs in our midst who have come as part of the entourage of our honorable chief guest and the guest of honor. Your presence make the Poumai Naga Naotumai Me General Conference very warm and honored. The organizers are happy to present a very small gift each to you. First of all, Sri T. Kakihe Sumi, Additional Director. Sir, can you please come forward and receive our small token? Next, Sri Kakishe K. Zimomi, Deputy Director, second. Next, Srimati Kriminio Thur, JAO, Kriminio, ma'am. Okay. Next, Srimati Vikali Holo, Junior Engineer. Next, Abigail Rezenio Solo, Tourist Officer. Ma'am Abigail Rezenio Solo, Tourist Officer. Then next, Srimati Lentina Longkumer, Tourist Officer. Next, Sri Agumbe Nirin, Tourist Officer. Sri Agumbe Nirin. Next, Srimati Nisivinio Tetso, LDA. Next, Srimati Imsu Jumla Ozukum, Computer Assistant. Next, Sri Avitso. Sri Avitso. Next, Savi. Savi. Next, Johnson. Next, Popin. Next, Popin. Next, Bizo. Next, Samuel. Next, Samuel. Next, Tepichu. Tepichu. Next, Adu. Next, Ashili. Next, Kenny. Acha. Next, President, Maram Women Union. Next, Maram Women Union President. Then followed by Mao Women Welfare Association President. Next, Thangal Women Society President. Next, Zeliangrong Women Union Senapati Zone President. Next, Alexander Leo Pao, former Director, Manipur State Film and Television Institute, Government of Nagaland, Manipur, sorry, Government of Manipur, Alexander Leo Pao. Vei mo phado. Chat. Okay. Okay, thank you so much for your presence. Achu presentation puila hai hino akhai sewe, nyaon tele chita fe pur surile. Kalu shure, Inoli D Rosalind, Secretary, Organizing Committee, ninu pa sutao sua maili li vijini kua, thao ni thao iti ju hai itao mai mso hi pa, singao vani kalure, jo luze next hin tako sulai, Tata Shi hai, Poumai Naga Naotumai Me, Senapati Headquarter Unit mai tao hiniu, ju ze sulai. Putao niu lo, putao vi tele pupu luze kalulai. This performance, also known as Tata Shi, is a traditional form of chanting song that's an integral part of agricultural life, particularly in paddy field work. This unique vocal tradition serves as a powerful tool to ease the physical strain of labor, foster teamwork, and inject a sense of joy into the work process. Tata Shi can be broadly categorized into three main types, each tied to specific agricultural activities. The first one goes, Koshi, a dynamic group chant performed while plowing or digging the land. The rhythmic beats and lyrics helps synchronize the workers' movements, making the task more efficient and enjoyable. Lukai Shi, sung while weeding paddy fields. This type of shi provides a steady cadence that helps workers maintain a consistent pace. The third one goes, Topa Shi, typically sung by males. This chant accompanies the physically demanding task of carrying paddy, helping to distribute the workload and boost morale. Among these, Khoshi is the most prevalent and iconic form. Often, a woman leads the chant, moving around the field and encouraging fellow workers with praises and clever lyrics woven into the shi. By doing so, she not only sets the tempo for the work, but also fosters a sense of camaraderie and shared purposes. The beauty of Tata Shi lies in its ability to transform labor into a collective, enjoyable experience. As the workers immerse themselves in the rhythm and lyrics, their energy levels rise and they become more resilient to the demands of physical labor. The music binds them together, creating a sense of unity and shared accomplishment that's essential to rural community life. Once again, this performance, also called Tata Shi, is a traditional form of chanting song that's an integral part of an agricultural life, particularly in paddy field work. A woman would often lead the chant, moving around the field and encouraging fellow workers with praises and clever lyrics woven into the shi. By doing so, she not only sets the tempo for the work but also fosters a sense of camaraderie and shared purposes. Kalu shore. Poumai Naga Naotumai Me Senapati Headquarter Unit maitao niu lo. Dao chi tao pou paomai niu kavua lu tata koi du tata koi tiyu hai. Lo phaipa lo asü ngao thima. Lo meaning avei niu lo sula sütu ngao pui va niu nitao hin ze kalo hai pao bue. Chiolouzü etao niu greetings vei pha teile hi pei sulai. Greetings hai teile pu redo niu Eno R B Pana, President PNU. Pini pa teile pu pilouzü kalolai. I am very, very happy today to see different beautiful new face. I, on behalf of the Poumai Naga Union, warmly welcome to all my respected delegates for participating this 8th General Conference of Poumai Naga Naotumaime. Our Honorable Chief Guest, Eno Temjen Imna Along, Honorable Minister, Tourism and Higher Education, Government of Nagaland, one of the young dynamic leader in Nagaland, among the Ao tribes in particular. My respected Eno Dr. Ato, Honorable MLA, 9 Kohima Town Assembly Constituency, Government of Nagaland, one of the influential leader among the Tenyimi peoples and Angami in particular. My respected special guest, Eno Mamoni Doley, IAS, Deputy Commissioner, Senapati, one of the most sincere DC of Senapati. My respected dignitaries on the dais, sitting from both sides, left and right, I extend my hearty thanks to our Honorable Chief Guest, Guest of Honor, for bearing all the burdens of coming from Nagaland to grace this function. We have nothing to give you. I do hope and pray that our mighty Lord will surely bless you all the times. I beg your pardon that for the convenience of the delegates, I'm going to speak in my own language, Poula. Zhu teitei haibübüa nou, Poumai Naotumai mene, vei shoyu program haina sülou haina, ini, Poumai Naga Union thaosa, alia athaosa ne, sa shoyu, chi paowa haina zü, ne tahi pebüa. Poumai Naotumai pehine, pei cha pai, dile la, men dile la, pebüa college maitao, züvei program hi, pei cha pa hai, ma'am ile, alia Roslyn, netao pa ma'am maitao, ih züvei haibübüa ne, conference haina sülou hai, ih ngaolikhei patai. Thaone Kohima Nagaland sa kovei sa, haibübüa zü, Nagaland government hine, haibübüa minister mai sapa, MLA mai sapa zü hai. This is the first time. Haibübüa zü, Poumai Naga Union ne sülou hon büzü vasho haina. Zhu teitei hi, Poumai Naotumai metao ne, lethu vei sho ne. Pazü alia domolai ne, sabe haibübüa kante sülou ne, haibübüa sabe thiuzü, haizü, thaone kante süvei sa, süvei büzü naotupai, alia süvei büzü putupai, netao kalo paomo sal hoi, netao kalo paobe. Pemaitao, netao haina, Poumai Naga Union südu lishe. Pe, pou, na. Pe zü, Naotumai tore. Pou zü, Poumai Naga Union re. Na zü, PNTM re. Pe, pou, na lomo ne, vasho sülou she. Do, do zü, teile hi. Züzü leader sou büzü, Naotumai taone, vah sü mai bulai. Leader ali sü tali hi, ali ali ma khai bene, kone ni vah sü mai raliza, Poumai pe Poumai na, etao mai dei ngulu hai, mai thalone lai shulai. Ali ali ma khai bene, takao hongzülo, vah avei sü lake ruju, chipao hana e, Poumai Naga Union President ini, ne tao hongzü, paopa ni bie. Jo conference tavelo le mami ju. Hasa pai noti pai. Dosho nene pa leader sü tane he. Haibübüa zü mai jai dole mane. Dosho ne ka kine mai sü ten vasu lage. Tavelo le mo büzü. Noti pai. Rako shitore hane pangon na. Haita ma büzü naotumai. Haima büzü naotumai tao tushu lalai. Naotumai. Haima tao. Poumai pene. Pemai tao ma haima tao. Haima ma tao luna ke. From every corner, from every place. Please stand up. Please stand up. Okay, kala shore kucho bio. Haibübüa zü i ne tong hi pa ngau na le bie. Dosho ne hai sheza mai pe su ta lai. Ne dosho hai sheza mai pe su ta lai. Hai be be ju i tao chief host. Inoli Joshila Sarmapu. Sheza mai pe ali suta bidama. Poumai pe dai dara ka ge. I Poumai pe leshi. I Poumai pe ribe pile ne. Hai be be ne. Chief host ali suju hana hai. Haita ma biju. Poumai pe naotumai tao. Ne tao ha pai jai dole ne. Ne tao ne sheza mai ki bie ta bidama. Poumai naotumai me tao za. Bia hoju ki ribe pie veo ri ne tao hi appeal sue. Pemai, zema tao mane. Pe ngiu khu. Namai chuki biju mai khemai tao. I ne tao hi hai be ne pa ngau noe. Namai hi pao du jiki. Ne namai dai ngau bula. Ne namai vei si ni same treatment su sho. Ne na hana ha sarai ni da kao. Ne na hana seyi kao. A na hana chi hana paoli za. Chi za lai ro ju ja hani ne tao li shin da vei kao. Do ta ke he tao. Deputy Chief Minister ja de ko ne. Pi pe ko pa ngora. Ya a pe sa ha re. A pe sa ha re. I chana mane vale suma kha ge. Puni za shulai dao. Ne chana ma che sho puni za shulai dao ba a pe za ma. Tai tele a pe pu za china ma tao chi phara. I chue. Tsi pi ko vei ne. Hana pi ni su shi phu ra hana yulai de no za i par i na pe. A za sa mai be. Tsi pi ko vei de na hai na pi ni su shi phu ge hana yulai de no de a pe pu chi phara. A pe ni a hi pa e. Ne chira ma zu a na mai, ani ya na mai re ni pu mai. Ne chira ma i za pao ma ha ge. I za pao ma ha ge ne chira ma a pao ma be ra yo. Ne chira ma za za pa, za za la ma. Pu ni pao chi za le re ni a pe pao de hana hai. I ne cho le ne. O a pe hai. I da ji ko te le shi shi ju ji se le. Ini seme kine la dole ne. Ki khai be tene hi. Apu ne. Na pa na vere. Dai bi khou lai ge ne apu nura. Tene ini sara. Pita wei ta ini sara para. Sa dai bu la. Khana be thuli. Vu ba thuli. Soko mahu pa thuli. Soko suki li thoka in tsapa ta me soko khou ta thupi tu ra sane. Sema tambo bole ana pa na tada tsapa na pe ne. Tsapa shone sebe bu ju ala su be. Pemai tao, i ju tene hi, a tai le mo chi pao ju, just greeting chi ko ha sa pao ne kushu la bra, tai the le, pui sho ni tao, i chana mai tao, ko le ni tao chi pao ju tai le ngau la, i ju chi pao na tao ra ne a tai le mo, just tai le zati le pur tene ha sa kushu la bra, tene, mai ve shi ne, mai le a sou ne, bia ho ju dao mo ne, next, Poumai naotumai meve General Conference za. Mai vei sine, sa thaine, vasho ne vedao lakhe, roju, chipao hana pao ne khaiso le kala shure. Kalu shure, ino R B Pane, President Poumai Naga Union, puhnou pa, puhvei greetings chipao hana hinou pa, sa sonou, jitao vei la, jitao po la nou pa, jitao Poumai tao hi, jitao naotumai hai vei lo bumaitao hi, jitao Poumai vei role hai dai jujo koute, importance busa. Kika family ali vei li sulai tiyu naotumai ba hibue. Nama avei li Poumai sulai tiyu naotumai vei ba hibue. Poumai vei ba hibue tiyu hai. Pa puhnou sa sonou puhvei greetings hinou pa pao tou puhnou. Jane ze kalo hai pao pua bue. Ne Ra Poumai Ramai nou hapui su solo tio. Cho louzü, next hinou takou sulai, special number ali kai sulai, lo vei shoyu lo ali kai sulai, thao hinou kai lai louzü, ili leva kepao mai, puh hinou kai sulai, puh hai thao louzü, puh hai lamo shoyu, nali sho buyu, hu vei sho buyu, paira vei sho buyu, na naotu alie, puhnou phuba hinou ve, puh ji pao pupui sulai, leva kepao mai tirai, puh hinou chu kutu vei paira kia, puh vei hinou, puh hinou lo avei li hai kai ze sulai, puhnou tele pupui louzü kalulai. Hello, check, hello. If we hold on together. Thank you. Every meaningful gathering carries a spirit, and often it is music that gives voice to that spirit. Thank you so much once again, Kala Shore, Nevi Paira Wene Maisoe, Lesu Sapo Ivazanu. We are truly honored by the presence of a leader whose role is central in governance and also to the development of our district. The Deputy Commissioner of Senapati District carries the responsibility of guiding administrative progress while ensuring the welfare and harmony of the community. Ma'am, your presence at this women's conference is a strong affirmation that empowering women is integral to building a stronger and more progressive society. It is now my privilege to respectfully invite our special guest, the Deputy Commissioner of Senapati, Inoli Mamoni Doley, IAS, to kindly come forward and grace the stage, please. Thank you, moderator. Good afternoon to one and all. Vesho Joshua, just trying to speak Poula a little bit. Respected Chief Guest, Temjen Imna Along, Honorable Minister of Tourism and Higher Education, Government of Nagaland. Guest of Honor, Dr. Tseilhoutuo Rhutso, Honorable MLA, 9 Kohima Town Assembly Constituency, Government of Nagaland. Welcome to our state, welcome to our district. President Poumai Naga Naotumai Me, members of PNNM, representatives of various groups, all the invited dignitaries, representatives of the various women group who have joined this program within Senapati district, representatives from Chakhesang Poumai of Nagaland, all the village authorities, respected leaders, mothers, sisters, and distinguished guests. It is a great honor to stand before you today on the occasion of this 8th General Conference of Poumai Naga Naotumai Me, or the Poumai Naga Women Union, under the powerful and very inspiring theme, Ignite Your Sparkle. Kalore for the invite. To the hundreds of the Poumai Naotumai gathered here from all Poumai villages, Chilivai Circle, Lepaona Circle, Paomata Circle, and the district headquarters, my heartiest congratulations for organizing this program in such a grand manner. I know a lot of hard work and planning must have gone into it. I also take this opportunity to welcome you all to the district headquarter, and I hope all of you are having a good stay, wonderful stay here. It's usually rarely, in a very rare occasion, I get to address audience where majority or almost 90% of the audience is women. Otherwise, mostly in any gathering, any meetings, we get to see the members of the other gender usually taking up most of the seats. This is just a general statistics from my experience. But we ought to know, we are aware that women represent half of the population in any society, any community, any village, any district, any state, any country. And I take this opportunity here, seeing this crowd, and I urge each and every one of you to participate in all the programs, any socio-cultural, economic, and political events in the society. The more we participate, the broader our knowledge will be. And also, there will be representation of our gender in overall development in the society. Nowhere issues can be segregated gender-wise, that particular issue can be resolved only by men. We have to participate in all the issues, be it political, be it economic. We need our participation. Then only we will have the representation of our issues. Because everything is political, nothing personal, nothing is personal. And no issues can be resolved or should be resolved without the intervention and participation of women, who represents the half of the population. This occasion is solemn and very rare, where all the women of the Poumai communities are coming together. And let us use this platform to empower our women by deliberating and taking action on issues such as access to education. I will just highlight some of the issues which is close to me. Access to education, we need to focus that every girl child is educated. And we are talking about quality education here. We are not just talking about enrolling in a school. We are talking about education which will give them understanding, which will give them power, empower them to participate in any issues. I talk about healthcare. Let us discuss this. It's very important, and especially maternal health, which we all focus upon. I would like to highlight, using this platform, that institutional delivery in our district is very low, 50% only, which hampers a lot on women health. I would urge all the women here, gathered here today, to ponder on this issue. We should not take issues such as our health so lightly. We have to promote good maternal health within the district. And here, it is not only about creating awareness, but also participation, whoever is aware of it. Sometimes we just take it for granted. We also need to explore the economic opportunities that is available to us. Without financial security, we cannot be empowered. We, from different villages, have gathered here together. I'm very sure most of you will be in some of the successful business model that you have take up. Please share those case studies, deliberate upon those, on how to make your business successful. You are part of some self-help group, you are part of many of these organizations. So I would urge all of you to take this opportunity to discuss how you can support each other to grow your business, how you can support each other to empower yourself financially. And also, occasion like this give us a platform to encourage leadership in all spheres. I appeal to the women gathered here today to deliberate and understand and appreciate the leadership and give support to groups and societies in putting forward matters which matter to us, us as women. I have worked closely with PNNM and other women's CSOs during my tenure in this district, and they have always extended full support to the district administration. I want to say here that we women need to support each other. Always walk that extra mile for another fellow women. It is a support that is most needed. And always don't hesitate to show some biasness. It's okay. Don't hesitate to show some biasness if you walk a little extra mile for supporting another women. That's all I want to say today. To the Poumai Naga Naotumai Me, my best wishes are with you. Already I can see it's a very successful program. Thank you so much. Thank you, madam, for reaffirming the importance of collective responsibility in uplifting women within our society. Etao tsükhoushone buyu DC ni paoe, puhnou ta buyu ta ki nodime Hall phoukha tini 90% naotumai kha koni buyu, buyu hi takhai moe tirai. Sübüa ni puhni tave loua ni buyu hai kalo shore tini paoe. Alia puhni etao naotumai tao hi empowerment peiyu hai lari hasü douyu. Hiro empowerment süwa ni etaoye encourage süpeiye puhni paoe. Naotumai ali süwa niu lari douyu tiyu hai darkha shoe, lari douyu ti hai school hi saita the moa niu. Buyu likita ni hasü hangao douyu hai darkha shoe ti paoe. Oni etao püphao hai kito loua niu. Etao hozü hinou buyu opportunity. Business ni lai ho, va tali ni lai ho, business hataoye opportunity hai poloua niu. Mai lili support sü, naotumai ali thaipu ni support sülai khe tini. Etao tsükhou shoni buyu DC ni pao ni bue. Maisou hi takou sülai, chiu louzü conference theme song. Hai, zhitaovei Poumai artist. Nali shoa buyu, louzü vei shoa buyu artist maitao hinou zhuzü sülai. Zhitaovei khaivei 8 Poumai Naga Naotumai Me vei 8 General Conference vei theme zhaniu. Ignite your sparkle tirai. Aliro etao niu pula niu paolai ti louzü. Nevei veiyu nazü mai hi tao lata puyo tiyu haina hinou chu etao niu lou kei zü sülai. Poumai vei lou, young artist maitao, dynamic artist maitao niu pa ni taovei teile hai pupu louzü kaloulai. Check, check. Hello, hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello. Hello, hello, check. Check. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, check. Hello, check. Hello. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello. Hello, check. Hello, check. Hello. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello, check. Hello. Hello, hello, check. Hello, hello. Hello, check. Hello, check, check. Hello, hello. Hello, hello, check. Hello. Kalu shure. Jitao vei Poumai, Jitao mai hinou. Nali shuwa buyu, losu vei shuwa buyu. Aliro, phao shuwa buyu, Jitao vei Poumai young artist maitao nou. Pa Jitao vei theme song hai, pa vei shuwa supui donou. Ignite your sparkle, tiju vei under the theme hinou pa supui. Poula nou paolai louzü, nevei veiju nazü mai hi tao la tapuio, tiju haina hinou, putao nou pa, sasu nou sutupuio, ne taopui mai Ramai nou hapuizü sulu tio. May the ignited sparkle of the Poumai Naga, Lepaona, Chilivai, Paomata and Chakhesang rise and shine in unity, radiating through the courage, wisdom and enduring spirit of Poumai women. Once again, thank you to all the young Poumai artists for the beautiful conference theme song. Chiuzi next in taku zü sulai, Jitao vei organizing committee maitao nou teile dao li pune tirai, putao nou pa, putao vei teile hai pupu louzü kalulai. Kalure moderator. Teile puju wazini. Ko lamo silai ni la bie. Yo teiti hi, i Poumai teiti hi. Matsa shuyu maitao li velo puyo ni bie. Süwazini putao yu hai, alir putao ji hai ni tao hi zü sei. Pangom no ni bie, süwazini, ju, ji kupa pui sule. First round hi ni pui chelo mo ni, presentation, alira introduction hi pui chelo mo biju, yu wi important maitao li bi hi. Süwazini ju pui sule. Yo teiti hi, i tao hi lasa sho velo pui biju. S. Kho John, former president, UNC, and also ANSAM. Yo teiti hi Ja Kho John. Pini, mete shuani i tao Poumai pe hi velo lo wazini, Poumai pe ni, tu pe maitao ni, kalure, tiju hana zani, singole tirai. Sa kan pupuyo, tini khuwa be. Ja Kho John, Ja Kho John, tipi za hanyare, mahale si khai tilo. Next. Do pa maitao le hai kupa pure, ani kupa lo mota bi hi. I tao hi special invitees maitao. S. Plim, Sir S. Plim, SDO, BDO, Willong. I tao hi nali sho biju haro, yo Ja Plim tirai, SDO su bira Willong hi ni. Kalure sir velo pui wazini. Next, President and Secretary, Poumai Kohima. Pivitao colleagues maitao hai maitao lipa bie. Ani at least nya hai, ju singom no tirai, i tao Poumai nyo tumai maitao ni lapui kayo. Hana ji hai, pule tie, hana hai Kohima ni, Poumai Naga Union hi ni President suwa bie. Next, secretary. Secretary, Poumai Naga Union Kohima, secretary. Kalure. Next, President Poumai Tsadumai Me Kohima. President and Secretary Poumai Tsadumai Me Kohima. Kalure. Secretary also, please. Oh, next, President Poumai Naga Union Imphal, Ja Thomas Tasha, former ANSAM, President Poumai Naga Union Imphal. Kaloure. Süteko Doro kupa pure ani Yuro kupa pui pui ni bie. Kaloure velo puya bie ex-MLA alor ex-ADC. Maitao hai lo sini lapuyo. Doro papa puyo ni bie. Yoro kupa puyo ni bie ex-MDC, ADC, Sir Kapani, ex-Chairman ADC. Kaloure yu ito Poumai nyotumai me hisü Poumai hai maomai alibe tini sir ni sa sakai velo puiwa zini kaloure tipe hana pobe. Next, Teko Peter, ex-ADC. Pali. Next, President and Secretary, Tsüpsümai Women Society. Javamai Village Chairman and Secretary. Javamai Village Chairman and Secretary, Village Authority. Javamai Village Authority Chairman and Secretary. Sütiko, yo ito program pa vei lori dozini. Ramai hini hakho puya biju, Reverend S.H. Dapina Pastor. Nero Poumai nyotumai toni. Kaloure tijo hana za pao ni, nati tili na pule tirai. Next, Reverend Father Paul Ngoluna. Hello, Bina. Next, Reverend Father Paul Ngoluna. Süteko hai, yo te hi i Poumai pye pama vei lori doni, chi shapa puyu, Poumai pye hini, pai vei kayu ma ahai be, shikyu pai bebe bere, ti Poumai pye ni pito, pyo hai zaku sa, sa ni bure. Süna hana hai juro, chu pupa ngapu isule. Inoli Doctor Pavine Joyce, moderator. Kaloure, next, Ili Oblisto. Chuchu tele hi hai, mahana hai hai, i Poumai ni, pi hai paila hai, shikyu tini pao be. Kaloure. Suda tima. Kaloure, süteko do ito hai, ji shapa lo mo ni bihe. Dai ye ti jo hai mato li, hai mato ma shana voto lo ni ji ro shapa mo ti bilai ma. Ani jo shapa pule re. Ito taisa ni Poumai pye thema. Ito ji Poumai ti bilai ji. Ju do pu khai ti ji stone hana, thau ni pu khai ti ye, ji so mo ye ni to. Sümo phare, yo yu shingo pui bere, sümo jingpo bere ahi. H. Anila, wife of Atheko, Katheko. Hini veyu, Madam Anila Aliro, wife of Atheko. Tamani ito chu hana zo, monolith hana zo, donated supwe. Soba zini, netama zero, ito Poumai pye ni ngai mo ni, nyali pule ji surai, phai talo we talo shisa. Talushi ko buni lapu yo, Poumai pye pang puku pui bele. Phai talushi phai, phai su. Cha pye cha lapu yo. Kolowe ko phai, hai ko pui be, pang photo le pu. Hai tama hai, Katheko village ni veju male, ladu shoni holo halaro, patron suta shoni bie, yoviro i Poumai hai, ito chu hon ladi sana ha bie, diga ladu shoni pita mani ha pule dini, soni donate so bie. Kaloure, Madam Anila Aliro, Jatheko. Süteko, Ito Poumai program ha vei ha si ge mai su. Mai li pom re vei mo pare. Program so pui ju aliro ito vei hai ki su la ji sa pui bi ju. No tu mai tai sa ni lu si ni kho pui bi ju mai ali be. Ni mai aunty mai moro ple mai to mo the hung dere mai to tini ito lo sini te sani sa sokha puyu mai ali be. Hanya ji hai Asar Clement, former President Poumai Naga tsedo mai me. Nini talo la ngo puyo ni ju mai ngo ba ma. Mani sekhai be hanani. Ito Poumai pevei program tei de. Ale chief guest hai yo pa bi ju ma tei de ro pini sa ito engage so pui ni be. So was ni ito hai kalure je tu pe mani sa li pui be. Lo mai pi si mi he lo mai na li pho pui zu che be di por nya li pui mo ro ma. Lo mai na ja su da pui yo hana ki vela me za. Süteko, Poumai Naga Union Senapati. Poumai Naga Union Senapati, President and Secretary. Bebe masa, Poumai Naga Union Senapati. Bali ta pare lengo mati hiye. Suthe village chairman secretary, every village chairman secretary mai to lu sini lapuyo. Neto ni neto mai to save chubi was ni Poumai no tu mai meni kalure ti yo hana sungo pule ti be. Village chairman secretaries. Maleham. Süteko, ito hai patrons mai mata olibie. Doni ji sapa khai tini bie ani yo velo ju ta hai bie like ja Philemon la mai la sini la puyo nenya hai kala thelong ko puyo ja Philemon hana za ito Poumai hini jita show agency ni company hini wasu show bima. Ali pini ito gold patrons ali supu ye bie sir ni vi nya hai kalo ku theve ni ku receive supu za kalo lai ti ni po be kalo re. So ti moni po palo moni biju mai to patrons mai to. Neto hai do neto ji baka hai so ku ni velo mota bi pare. So ba ni ito office ni ku theve ni nya hai receive supu ye ti be hai po be kalo re. Lo che mo bi lo kala pa la kala hi ne to ye la kha so kala re. Like ro develop ne to zo yi zo. Ipu mai mai lo so bi sho bi ji Timson mai to la puyo ne to ro Poumai peni pai che pule ti bi la tri puyo. Hamai toni lau vei shoni sopuya ni Poumai conference toni tini shapa ni sopuya bi kalure neto khaike ha jimo ni so biju hana zo ito hali puyu hai ani pemai vei ha hana zo pulu ni takula ye hudzo hiro vei sho sulo ti bi kalure. Thank you. Since most of our program today is beautifully flowing in our mother tongue, Poula, we truly appreciate our respected guests from Nagaland. Your patience and gracious presence amongst us is truly appreciated. Even if every word may not have been fully understood, we hope you could feel the pride and sparkle in the hall. And we promise that the applause means something good, because language may differ, but the spirit of empowerment and unity needs no translation. Moving on, we are equally blessed to have amongst us the Honorable Dr. Tseilhoutuo Rhutso, in short, Dr. Ato, Honorable MLA, 9, Kohima Town AC, Government of Nagaland. He has been a strong advocate for community development, youth empowerment, and progressive leadership. Sir, your presence at this women's conference is a powerful affirmation that the empowerment of women is a shared responsibility. It is now my honor to invite you to deliver your address to this august gathering, sir. At the very outset, I would like to give all thanks and glory to God for bringing us together under one roof from different parts of Naga inhabited areas. For paucity of time, I may not be able to mention all the names. First of all, I would like to give thanks to the compere for giving me this time. My special thanks also goes to the president of the Poumai Naga Naotumai Me president and her colleagues for including me in your 8th General Conference. The different units, organizations under Poumai Naga Union, under Poumai Naga Students Union, different administrative officers present here, church leaders, different officers and officials from the Tourism Department of Nagaland, my entourage, leaders from other community other than Poumai. Well, I have nothing much to share with you, but I just want to share what I feel about the Nagas. We have been dreaming, we have been planning, we have been fighting to be under one administrative roof. Today, in your midst, I don't feel I am an invitee. Being a Tenyimi, in the presence of our Honorable Minister and Chief Guest of today's function, Sir Imna Along, and also our Deputy Commissioner, being from another community, and I being from the Tenyimi community, I don't feel I'm an invitee, I feel I'm also a host. The Poumai community was once recognized as a Mao tribe. Though large in number, your tribe was recognized very late. But we have a lot to learn from you. Be it in Imphal, I was there for 10 years. Be it here in Senapati, or be it in any part of the, especially the Northeast area, more so in Kohima, my constituency, the Kohima town, we see lots of Poumais, from the lowest grade of workers to officers, businessmen, contractors. You have taught us, especially the Nagas of Nagaland, how to survive beyond borders. That is something I really appreciate, and we, the Nagas from Nagaland, need to learn from you. And today, in this PNNM 8th General Conference, I also would like to highlight that in Kohima, especially in Kohima, what I see is that there's so many families, Poumai families, being sustained, supported by the women group. They do much better business. They earn much more than their husbands. And I'm sure similar families are here too in Senapati or also in Imphal. We have a lot to learn from the women group. Today, if we look at the academic results, the toppers are mostly women. If we look at the population ratio, most of the societies, women number is more than men. As human beings, families start with a male and a female. If we guys, we men, we don't support female or wives or daughters or sisters, it will be like one side paralyzed. We need to go hand in hand. We need to go up together. The other point I want to share with you is, as I said in the beginning, what I think about the Nagas. Our community is like the octopus. Nagas are like octopus. It has got eight arms. We have Nagas in Manipur, Arunachal, Assam, Nagaland, and beyond India. If we are to cut one of the arms, it is just going to weaken us. If we think on a broader way, if we think confined to a district or to a state, each arm represent a tribe or a community. If we neglect one, it is just going to weaken us. If we think within a district, take example of Senapati. There are different tribes here, Naga tribes here. Different communities are here. If we think that one of the arm is not important and we try to chop it off and think only for the other arms, it is just going to weaken us. We need all the arms. Just take octopus as a person. If three, four arms are earning, are the other four, five arms helping? If three, four arms are doing good, are the other arms also doing equally good? So, our society as such, Naga society, I feel is like an octopus. We cannot neglect even a single arm. To be strong and to go ahead, we need to go along with all the arms, work together, progress together. Today, the Poumai community has, I think, around 2 lakhs population. Way back in 2011, your population was around 1.87 lakhs, 1,78,000, I guess. So it must be around 2 lakhs by now. If you think of Senapati town, or for that matter, the whole of Senapati, if you comprises around 70 to 80% of the population, I want the Poumai people to ask themselves, like we, the Angamis in Kohima, also need to ask ourselves, are the other tribes comfortable living with us? Are we compassionate? Are we, I mean, have some humility, compassion, love, and caring for the minor tribes? If eight families of Poumai and two, three families from other tribes are in Senapati town, are the other tribes living happily with the Poumai tribe? So here what I mean to say is, when we are majority, the question that we must ask ourselves is, is other community or are other communities happy, comfortable living with us? The same question I usually ask my Angami community too when they are in Kohima. So, as the majority in Senapati, consider other tribes as Nagas, as equal to you, and try to lead others with love, with compassion. We all know Ashoka the Great. He conquered so many places, fighting, war, killing, bloodshed. Yet it did not give him any happiness. And whichever places he conquered was out of fear, but not permanent. They were preparing themselves to take revenge. But when he was not happy with his conquer, with his kingdom, he ultimately decided to conquer next time with love, giving the needs of the other communities, other kingdoms, small, small provinces. When he started giving them love and help, without war, they all came under his kingdom, and it was permanent. So today, as a bigger community, let us accommodate the lower, minor communities, tribes, and lead them with love and compassion. This is not a right platform, yet I will take this privilege to request my Poumai brothers and sisters. I, though a doctor, have now joined politics. And with the blessings of so many Poumais in my constituency, Kohima Town, today I am one of the 60 members. I want to request all the Poumais here, many are from Kohima too, that when 2028 comes, I will contest the election again if God permits me health. And I hope the Poumais will remember me. And thank you so much. And I'm there if any help is required when it comes to Kohima Town. Thank you so much. Thank you so much, sir. Thank you for reigniting the spirit of love and unity. Thank you for reigniting the sparkle of our shared history and also for empowering the responsibility of not only women but of men. Puhnou paoe, etao Japan, Jani Japan leshilai, Purimani, Norimani leshilai dini pao, paodai pue, oni puhnou paoze, etao Poumai community, Senapati hi Poumai community ni, diu community ali so te pu ani community te maitaro, etao ni leshi pulai khe, tiyu hai puhnou paodai khai te. Mishu hin tako sulai, chuo loze, bark spinning demonstration. Losa supa ju hai, jitao ni ju sulai, dema hini ju lai loze, Chakhesang Poumai Women Society maitao hini ju lai. Losa hai ini chuoi, hai velo abi ju mai vo ishi ni Losa, ti ju hai dai, ti ju su shu lai. Dao chuke. Dao jitao vei pu pao mai niu, chu jitao niu sabana, nou hata vei mo zi hi, putao niu Losa niu pua, noua, Losa niu pua, khuzia, Losa niu pua, bazia, sota she, ti ju, jitao niu chuoi, chuoi lozi, jitao Poumai tao niu Losa hana zi type adai su niu su etie, rara kai sua, jitao Poumai niu lo, dai Losa su eti lozi, Dolosa alira, Ngilosa alira, Khailosa alira, Selosa, tini, etao Poumai tao ni su etie, jua lozi etao ni, Chakhesang Poumai Women Society maitao hinou Losa haina kaikia soupai tiyu hai demonstrate sou zü yu soulai. Chakhesang Poumai Women taonou neletao vei teile hai pupuo. Maisou hi request sou ali. Kikha hai hi loubumoa kipa nou buyu, zhi Poumai nahtao. Leshinou neletao vei bu hai zhitao vei hall hinou lou pupuo. Chu zhitao vei Losa souyu demonstration haina chire tilouzü. Zhitao vei zhou vei shia du nanou chipao zü soulai. Hotaore neletao kipa nou kaikhao neletao ngailai. Zhitao vei shia du haina chia pao vei taoe. Loa sou vei taoe. Sünou neletao lou kikha hinou bulou, haitao chire tilouzü. Losa demonstration hai chire tilouzü. Zhitao vei shia du nanou chipao lai. Süvanou neletao leshinou kipa hi bumoa zhitao vei hall khili hi taloupuo tea neletao hi zü khurai. Süthibai moa, kikha hi bumaitao, nako leshinou zhitao vei shia dunou chipao kipa tapa taloupuo sho tiyu hai neletao hi zü khua bue, kalore. The performance we see over here is the bark spinning demonstration, also known as Losa in Poula, bark fiber spinning into thread. Poumais use barks of certain plants and shrubs from which they extract fibers for making their traditional shawls called Losa. The fibers they mainly used are delo, selo, khailo, and ngilo nettle, which are abundantly grew in their localities and jungles. The first two are reddish brown, and the later two are gray in color. This is a demonstration of how this traditional shawl called Losa is made. Spinning and weaving of Losa is that no spinning and weaving machine was known to them during the earlier time. Their primitive method of spinning and weaving by hands was the only method they employed. The extracted fibers are first dried and spun into threads. The spun threads are later well cleaned by cooking and washing. Later, the threads are rolled into different balls and used for woven Losa. While weaving, clothes are designed at intervals by using color threads and sometimes by knitting. It took them weeks to weave a cloth. Spinning and weaving works were generally prohibited while the weaver's husband or father is going for war, hunting, or trading. It is believed that breaching of the prohibition generally leads to misfortune upon the husband or the father. There are four varieties of Losa made by the Poumais, namely Dolosa, Ngilosa, Khailosa, and Selosa. They are different in colors and quality, but same in style and design. A Losa is usually designed with four black and blue small stripes that run across the length into five equal intervals. The woven Losa with the fibers are very thick, rough, and durable, which were once worn as shawl, waist wrapper by women, bedspread, blanket, waistcoat, and trousers. Besides, Losa is also used for carrying paddy, vegetables, and other goods. As you can see, the spun threads are well cleaned by cooking and washing. Then the threads are rolled into different balls and used for weaving this particular shawl called Losa. While weaving, these clothes are designed at intervals by using colored threads and sometimes by knitting. It usually takes them 2 weeks to weave a cloth. Spinning and weaving works were generally prohibited while the weaver's husband or father is going for war, hunting, or trading. It is believed that breaching of the prohibition generally leads to misfortune upon the husband or father. The four types of losa are different in colors and quality, but they are same in style and designs. A losa is usually designed with four black and blue small stripes that run across the length into five equal intervals. The fibers are usually very thick, rough, and durable, which were once worn as shawl, waist wrapper by women, bedspread, even blanket, waistcoat, and trousers. Besides this particular shawl, losa is also used for carrying paddy, vegetables, and other goods. And finally, after the process of weaving, you can see the mothers wearing the losa. Do haina chere lizü, tave loa biji delegates maitao. Do haina chere lizü, ilavi shiha diu, chief guest nou chipao ta aza sulaire. Lüshinu malira talu tapaji somanu, hall hinou bibia nou chipao ji kaibi khailekhe. Kalu shore, Chakhesang Poumai Women Society maitao, neletao nou lo vishwa losa hai kakia supai chiju hai lo demonstrate sutu puiniu, neletao hi zikalo hai pao bue. And finally, the long-awaited speech has arrived. We are deeply privileged to have with us the Honorable Eno Temjen Imna Along, Minister of Tourism and Higher Education, Government of Nagaland. He has consistently empowered cultural promotion and encourages people to discover their potential and shine with confidence. It is my great honor to invite the Honorable Minister to address this august gathering. Sir, the stage is yours. You'll translate for me? I wanted them to translate, actually. But Clement is also upai nai ho. Firstly, I want to thank Almighty God that my colleague, Honorable MLA Dr. Ato, and myself, and our whole entourage, could come here to this 8th General Conference of the Poumai Naga Women Union here at Senapati. So, I bring before all of you greetings from Nagaland, from the government of the day there, led by the Honorable Dr. Neiphiu Rio, Honorable Chief Minister, all my colleagues from the august House, and specially I bring greetings to you from my mother, to all the mothers and sisters that are here today. Respected Madam President of the Poumai Naga Women Union here and her colleagues, respected President of the Poumai Naga Union and his colleagues, Honorable Advisor, Honorable MLA, Dr. Ato, and his entourage who came with me, who came with us, the Additional Director of Tourism, and all the officials of the Tourism Department from the Government of Nagaland who have accompanied us, the women leaders, Poumai Naga women leaders from all the villages here at the Manipur side of the Naga family, and also leaders on and off the dais, politicians, political party leaders, former Naga Union leaders, Naga Hoho, and the artists and the performers, my dear mothers and sisters, and my dear friends who all are gathered here. I pray good tidings to all of you. I wish you all the very best, even after the 8th General Conference. Honestly, I wanted all the women folk to hear what I wanted to really say. For the first time in my life, I have seen a process of traditional cultural gifting which I never saw anywhere on this earth. So I remembered my brother Clement and my Madam President of the Poumai Naga Women when they were there at Kohima in MH10. "If you come to Senapati, we will search for you a wife. We will be ready." So I thought, finally, Madam and Clement has kept their promise. When they were coming with the two women being picked up traditionally and culturally, and we were made to stand there, I was thinking in my heart, "Now I have a competition. Dr. Ato, but he is married. He is more handsome than me, but he is married. The Deputy Commissioner, upai nai, she is married, she doesn't need a woman. And I'm there." So I thought, together with the shawl and all, these two women also, I can take them with me to Kohima. But good tidings last short. But I'm really privileged to see such distinct cultural and traditional strength, unique even among the Nagas across the Naga homeland of many places. Among the Poumai Naga women, it is truly a wonderful sight to see. I only wish that next time when men come, especially bachelors, don't do that kind of thing. It is kind of a temptation. You have called me and Dr. Ato to a cultural extravaganza. And every distinct performances, truly beautiful. I want to congratulate the women folk of the Naga Poumai ladies. You are an epitome not only of beauty, but also of strength, of resilience, and above everything, the epitome of commitment. Commitment towards your community, commitment towards your family, commitment towards those who are married for their husband, commitment for your children, and commitment towards God, Christ. My dear women folk, when I see you all sitting here, I see in you my mother also. I see in you the strength with which you bear our families, the strength with which you commit yourself to your children. Many a times, today's generation of young children, boys and girls, forget in the style and in the wave of modernity what true commitment our parents are for our lives. Yes, fathers have their role, but the role of a mother is unseen, unknown, many a times unfelt. But it is the strength and the resilience with which God has created woman to take all troubles, problems, difficulties into your stride and still move forward for a progressive family, for a progressive community. So I believe that this 8th General Conference of the Poumai Naga Women is a restoration and a recommitment, first of all, towards your family, secondly, towards your community, thirdly, towards our people, Nagas. We may be having different geographical boundaries dividing us, not because we wanted it, but destiny brought it. But I feel and I see that we are the same people, the Nagas. Dr. Ato wanted votes. So, in a very good manner, he said he is Tenyimi, so all of you are Tenyimi. Putting me outside. Look at me, I'm wearing Chakhesang jacket and coming all the way from Kohima. Tenyimi is already inside my being, coming out. Because whether it is Tenyimi or Eastern Naga or Western Naga or Central Naga, we are all Nagas. But do surely help him in the coming election with your people there in Kohima. Not that we have come for election campaign, but Dr. Ato is a change maker. He is a change maker. He is not only a politician, but a superb doctor, a surgeon. And with the help and the initiative of the Honorable Dr. Jamir, Neiphiu Rio, we are also, many a times we try to remember Dr. Jamir, but we know today our leader there in Nagaland is Dr. Neiphiu Rio. Under his initiative and Dr. Ato and his team, they have done hundreds of free medical surgery camps throughout the state of Nagaland, achieving for the people, the villagers of Nagaland in the far-flung places, medical and healthcare security. Even in my own constituency, he and his team came, free of cost, with four, five doctors, nurses, and medical practitioners. In a single day and a half, they operated upon more than 30 people. And more than 30 people, many more they have done throughout. And most of these on whom these medical operations were done, 80% of them were women folk. So I believe that as a change maker, as a doctor, and also as a political leader, he has to go a long way. And may God allow such kind of men to come back again and again. My dear friends and my dear mothers and sisters, when I talk about you, many may not know the fact. You have come from villages. You have come from farmers' background. You have come from difficult background. But look at the silence and the resilience of your commitment to your community, to women folk. You have hidden your pain in your hearts. You have taken up the burden of your family always in your thoughts. And yet again, you come here together as a woman, together as the Poumai Naga woman, to your own conference. So I want to say congratulations to you. Women folk, whether it's in Senapati district, whether it is in other districts of Manipur, or whether it is in Nagaland, all our women folk, especially the Naga women folk, have played a very important role in the journey of the Nagas till today. Your care, your commitment, and your ability to work so selflessly. Work hard is one part, but to work selflessly, you have done it. Naga women, the women that are in the villages, the women that are in the towns, the women that are in the cities, it is an example to be shown throughout the country of Bharat, the resilience and the strength of the Naga women folk. I thank your organization leaders for coming up with such a conference where your cultural identity is showcasted so proudly, so well, where young women folk come up with music as a way to amplify your culture and your comradeship with each other. And I pray that as you go back after this conference, you will remember that you are the strength of your people. Your prayers, your silent prayers, your tears, just like my mother does for me and my brothers, are heard in heaven. Because your prayers carry your compassion, your empathy, and your love, undiluted, selfless, for your people, for your family, for your community. I believe that the Naga women folk, not only the Poumai Naga, but the Naga women folk need to pray for the Nagas. Lord, where do we go? How do we do? What has happened to our people? Why are we so lazy? Why we don't work hard? Why we are bitching about each other? Why do we have presumption and assumption about each other and not work together? Even for the menfolk and leaders that are here, I want to let you know that the sound of patience, the sound of resilience and steadiness is much stronger and heard louder in the days to come. Not breaking bones, but building bones. The sound of being able to commit to each other and the ability to forgive each other and work together, no matter who has hurt you, no matter what wrong they have done for each other, will be the strength of the Naga people in the days to come. Our polarized thought process of tribalism, our polarized thought process of who is the hero, our polarized thought process of I and I alone can never mitigate the dreams and the aspirations of our people to be progressive, to be in prosperity, and to live unitedly among the communities of the nation as a people. Our anger, our aggression, and our selfishness, no matter where, will only lead us to slavery, modern-day slavery, and lead us to a people that is fragmented and lost and not able to have ground. We call ourselves Christians. We should have faith in God to curate our way. We should ask Him for optimum wisdom, knowledge, and discernment. Even though we are weak, it is known in the Bible that we are weak. For the Bible says, "All have fallen short of the glory of God." None is righteous. But the willingness to go before Lord and before the people and say, "We are weak, we aspire to be prosperous, progressive, and to live together," is the new journey we need to take. I pray that God will bless our people as God has been blessing the Poumai Naga people. I came to know through Dr. Ato that you have been bifurcated and re-identified in your strength as Poumai Naga beyond the Mao. I think they have been a blessing to all of you in the past, and even today, even though you have been identified, you should still work together with the Maos, with the other Maram, with the Tangkhuls, with the Angamis, Chakhesangs, Aos, Lothas, Konyaks. The future is yet to be reached by us. My speech can go very long, but I would like to pause and allow all of us to thank God and rejoice, because when the difficulties are much, then the hope is greater. When the suppression is much, the strength will come greater. If the road is tough, then the resilient will win it. So, it's challenging times for all of us. Above everything, for our people is to live in peace and to build this comradeship, not only with our people as Nagas, but also with our neighbors, with also with those people who come in our midst. If the rest of the country and the world would come and live amongst us, they will know our story. And the story of the Nagas is not about eating meat. It's not about drinking. The story of the Nagas is not about just a tribal identity. It's a love story. A love story of a people divided by geographical destiny, wanting to aspire and progress, but that sound within our hearts has become so fragmented that we do not allow such things to come in our heart. I also confess that many years ago, I used to think very differently about the Nagas living in Manipur. And I also know that many Nagas living in Manipur think very differently about the Nagas living in Nagaland. But then, after my elections, slowly and lot of afraid, lot of fearly, I started coming little by little to the Naga inhabited areas of Manipur to know my people. How are they? Who are they? How do they feel? And believe me, I was wrong. We are one people. So may God bless all of you and all of us Nagas. And may you continue your journey of your culture, your tradition, preserve it, because a people that does not accommodate and preserve to persevere with its culture and tradition loses the vision of the future progress. We cannot become Koreans however we like. Even though I look like a Japanese, I cannot be a Japanese. People call me Sumo, but I am not Sumo. I am Imna Along. No matter what, we are Nagas. And no matter what, our thoughts may differ, but our hearts are one. So let us embark on this journey, because we have to sow the seeds that will live beyond our lifetime. Nagas have to learn to do that. We have to build the bridges that will last beyond our lifetime. Because as long as God is there, humanity will exist on earth, and the Nagas as an entity will be preserved by God Almighty. Not to be against others, but to be a progressive people, to be an example for many other people to know and follow and work. So may God bless all of us. I really don't want to leave today's program, but I know after a few moments we will be going back to Nagaland, reminiscing all the beautiful things, especially the gift of the most beautiful culture I've ever seen. Call me back again next time. Give me what is to be given. Thank you, Kuknalim and Jai Hind. Thank you, Honorable Temjen Imna Along, for that truly engaging and refreshing address. Your speech was not only insightful, but also filled with warmth and light humor that brought smiles across this hall. You have a remarkable way of delivering powerful messages with simplicity, reliability, and with so much of grace. Your words will and continue to encourage us to believe in our potential, to take pride in our identity, and ignite the sparkle within us with confidence and courage. Just to shortly highlight it in our own dialect as well, pini itaovei chief guest ni rai rai kai so ni itao hado Senapati hini buyu Poumai tao notimai tao ha la hi za piu vei po hini asa ju greetings sai rai rai kai so ni pini poe. Te the pini ju conference ana hi velo buyu mai ha la hi za ramai vei ha ngao khai lo tini pini ro ha poe wish su poe. Te the pini pi ha hi rai rai kai so ni first time lawe loji hai pi ha ngao rai kai ti rai te the mo ni ju cultural performance so buyu vei shi hai pi ha hi ngao rai kai ti rai kalo shore va tore tini pini joke so ani ro pao poe. Te the pini itao hai ramai hu zhen hi ro alia ki kha leva mai hi khamai samai hi Nagas mai tao hi mai vei shi tao hi zhe khu ngao ju commitment ngao pui ju hai so le ke tini pini pao pui ni bue. Te the pini ju velo zhe ni buyu Poumai tao notimai mai vei shi hi za pini po ali so ani ngao e tini ro pini zhe khu sho ani mai itao mai vei shi Poumai notimai mai vei shi hi za zhe khu sho ani pini pao ni bue. Te the pini ro itao notimai hi za notimai vei khoko notimai vei leshi hanani itao vei society hai shape so pui e tini pini itao notimai ro pao sho ni zhe khu pui ju hai ngao pui e. Te the pini itao Naga mai tao hai biu holo hai lo ni biu biu ma Naga hai ali bai tini pini ro pao pui e. Te the no itao Poumai notimai Poumai ti ju ha le vei via chi alia hai zhe ko ju hai ramai ni kai pui lai lai tini ro pini pao e. Itao Naga mai tao hai ali bai mai lili via chi pao kha lai ke mai lili le kha ra ru ngao ba ju ngao ra ju hai ngao la mo ke tini pini itao hi ro pao khai dai pui e. Thank you so much again. Coming down to the next, we have cultural dance to be performed by Phaibung Khullen Women Society. Chiyo luzu itao masho hin taku sua, chiyo jitao niu dao pu pao mai vei do ju sulai, tao dai mai hini ju lai luzu, Phaibung Khullen Women Society mai tao hini ju zu sulai, putao niu lu, putao vei tele hai, pupu luzu kalulai. Hello. Ju Phaibung Khullen maitao nou sulai yu. Pu maitao vei do lo sulai yu hana vei artha hai itao mai shalai ine pao pao ngao pui sulai. Zuti hi sa jolai ke, va jolai ke, vei zhe buyu mai shalai. Ohe, ohe, Zhifümai shalai, krafi hinu shalai. Sümai chinu rashi, e Zhifümai pupao paomuta, pupao, tuvai ali, zoshi, Zhifümai pupao tou modu dushi, tousü kapei vanou, ohe ohe, pupao mainou sali peishi, nichi vavinou loua. Shinga modu shi, sizao modu shi, ngairi, züdu, züdua butia. Shapei vanou Zhifümai pupao hainou lousha bushi. Daovuli France tajuki, loujuki. khunü kosa tapuia, ohe ohe Zhifümai pupao hai pa khaodu nou kosa tapuishi. Hai thao mai rako tianou mainou noushi. Hai hai, Zhifümai rakoe. Sakimai, piso, Zhifü pu salai, hashi lia daolai moe. Piju lia daolai moe. Hashi lia daoma, piju lia daoma, khaonou kosa tapui, khaonou kosa vetipuishi, ohe ohe. Hello, haina chire tulu zü, Oinam Women Society maitao niu nitaovei puli hai sü leju hai ready sü abi puyo tea request sü we. Chudu haina chilure tulu zü, Oinam Women Society maitao niu nitaovei puli sü leju hai ready hinou sü abi puyo tiju hai, Oinam Women Society maitao hi zü pao sü we. Kalu shore, Phaibung Khullen Women Society maitao. Nitao ni pui phabui shi lulua, pui phabui shi lulua, lo dance chopui litu bai moa, lo abui ni sulua, dau mai bui, dau pupo mai bui ko hai, lo sungau pui vani kalu shore. Mai suni lushini bakali patava pileke. Kalure. Coming down to the next, we have indigenous craft demonstration. Our culture lives through our hands and craftsmanship. Now, presenting the indigenous craft demonstration, traditional Pouli Poumai earthen pottery making by Oinam Hill Women Society. Chuo luzü, Zhi puhmai vei puh li hai souyu demonstrate lou soupeilai maitao Oinam Hill Women maitao nou, neletao vei teile hai lou puhpei louzü kaloulai. Haina chire tilouzü, ngaolou soupeilai maitao Chaonamai Women Society maitao nou ready hinou bupeio. Süthezü, zhitao nou akhai hinou, zhitao puhmai Naga naotumai me vei traditional attire show hai bulai, zhitao vei puhmai Naga naotumai me vei sabana hai tholoua fashion show tayu hai bulai, tevanou maisou nou leshi nou tapei show nou akhai kuti vei program hi buko tepeio tiyu hai maisou hisü request soue. Respected dignitaries and guests and special invitees, the performance that you will be witnessing right now is an indigenous craft demonstration, the traditional pouli, also known as the Poumai earthen pottery, to be specially performed by the Oinam Hills Women's Society. I shall brief a short synopsis of this performance. Oinam pottery, pouli. Oinam pottery, known as pouli, originated from Makhel, the ancestral place of the Poumai Nagas. According to traditional belief, the ancestor of Oinam was gifted clay for making earthen pots. The village name Oinam signifies a place discovered through the smell of soil. The craft involves sacred rituals before clay collections, including the sacrifice of a black rooster to appease deities and ensure success. Traditionally, pottery is exclusively practiced by women of Oinam village, while men are prohibited from engaging in the craft. Thus, Oinam pottery remains a unique cultural and spiritual heritage of the Poumai community. Traditionally, only women are allowed to make earthen pottery. Women of this village married to men belonging elsewhere are forbidden from continuing the craft. Also, women from other areas married to men of Oinam are similarly forbidden from pottery making. Pots are entirely handmade without relying on rotating wheels. They are imprinted with design features referred to as cord marks. The usage of the cord mark design makes Oinam pots unique from the ones made by other Naga communities in the Naga Hills. As you can see, the Oinam pot is a treasured traditional earthen vessel of the Poumai Naga community, crafted with skill and patience by local artisans, women. More than a household item, it represents sustainability, simplicity, and indigenous wisdom. Traditionally used for cooking and storing food, the pot enhances flavor while reflecting a deep connection between the people and earth. As you can see again, the Oinam pot symbolizes resilience, shaped by fire, strengthened by heat, yet remain grounded. It stands as a reminder of the enduring strength of Poumai women who have preserved culture through generations. The demonstration of the traditional Pouli, Poumai earthen pottery by the Oinam Hill Women's Society. Through their skilled hands and patient craftsmanship, truly reminding us that our traditions are not merely memories of the past. They are living practices that continue to shape our identity. Once again, the art of Oinam pottery reflects resilience, creativity, and harmony with nature. As you watch the clay take form before our eyes, was not just a demonstration, but a powerful reminder of the strength and artistry of Poumai women who have preserved this heritage across generations. Thank you, Oinam Hill Women's Society, for sharing your talent, your knowledge, and your cultural pride with us today. Your contribution has definitely enriched this conference and added depth to the theme, Ignite Your Sparkle. Kalo shore Oinam Hill Women's Society, nitao niu wish shoju basha itao Poumai pedi jushu peju Pouli hana wi kakini soge. Jushu hai. Dipho mai hi pupa save ngaopuiva züniu kalo shore. Chioluza itao niu PNNM traditional attire show with Tele Nikolu Subulai. We will now have a moment to witness the traditional attire show from the PNNM. Maiso tapui sulao. Maiso kakiro program va bai moge. Maiso bahali lapha, tilin stretch sulao. Popo, julo nialo reini bahali stretch suleke, mai veshi le shona ni chukute biu hai, viar via bilere anya, kalo shore na tawi hia miaju. Hana ngaoni itao Joviu 8 General Conference Poumai Naga Naotumai Me vi support so ngaopuiva züniu kalo shore nitao pui hi zara mai ni hapule tiju hai loche kalo shore kochupupa. Chioluza itao niu PNNM traditional attire show hai ngaolu sulai. Ju PNNM traditional attire show wi designer hai LEB Line Lentiline Rosemai hai LE Tite wine ngata piu hai niu design supuju attire hai tawa itao maiso ni ngaoju sulai. Pilotao attire show hai maitao khobiki itao niu ngaolu hai Chaonamai Women Society hiniu kailo sulai. Chaonamai Women Society nilatao ni suda biloza leshini talo stage hai pupueo. Chaonamai Women Society nilatao niu ready so biloza leshini lo stage hai pupueo. Chui tao ni kaijo le ju lou hai, nga lou tirai. Chaonamai Women Society hinou kaijo sulaike. Information ali thasho nou puyu sule. PNNM, Poumai Naga Naotumai Me vei executive maitao hai thasho teile hinou platform hi stage hi kupu etao hai, neletao hai photo session ali chief guest koa rin puyu sule de. Thasho teile hinou kupu le za kalo shole. Kalo shore, Chaonamai Women Society neletao nou, neletao vei pai rao avei na nou etao ju velu za puyu mai vei shi vei lesu kai pui va za nou. The lyrics of the song, as transcribed in English, goes like, "God beautifully created land and sky. After being created, humans went to live in different parts of the earth. Like to anybody, God loves the Nagas and he let the Nagas settle in a beautiful land. And like any other civilization, Nagas evolved with time. We grew up living and cooking in clay pots, eating and drinking in wooden plates and cups, and wearing clothes made out of wooden bark. Today, God brought the Nagas to this far. He loves the Poumai women and so brought us together like this to celebrate and have fellowship together. Because of his blessing, we are gathering here today, so let us all unite and praise and thank God for his marvelous blessings." The song ends saying that let Poumai women unite, unity and this gathering be a message to other communities of the world. Thank you so much once again. I would like to now call upon the PNNM Traditional Attire Show to take their time. Poumai Naga Naotumai Me hi executive maitao hai chu traditional attire vei stage arrangement sou teile hi photo session ali thasho nou puyu teile sule Poumai Naga Naotumai Me executive maitao. Pa hi kula puyo. Stage pa hi kula puyo. I would like to request the PNNM Traditional Attire Show to take their time. I also request the music to be on cue. Thank you. The designers of this traditional attire are namely Ellie B. Line Lentiline Rozemai and Ellie Titevine Ngata. B. Line Lentiline Rozemai is from Tungam Afu village of the Poumai tribe. She is a fashion designer who has honed her craft at the National Institute of Fashion Technology, NIFT, Kolkata. She has shown her proudest achievements in designing the national costumes for Rubaru Mr. India and Mr. Heritage International, worn by Banner Lanamai James. And Miss Titevine Ngata, another fashion designer, is from Lai Village. She's a graduate of TS Academy of Design, Kohima. She had the privilege to work with Arshia Raj, Femina Miss India Maharashtra 2024, and also with Chantwi Khayi, Femina Miss India Manipur 2024, at Prelude Hornbill Festival at Dimapur 2025, and also at Hornbill Festival at Kohima 2025. She also got the opportunity to work and collaborate with St. Joseph's College University Autonomous on their cultural day, and also collaborate with ASU, Angami Students Union, Mr. and Miss Contest 2025. This particular attire is called Teisapu. It is made by four segments of white background and black stripes in the middle of the white segments. It is worn by the rich women. This costume, as seen, is called Lovianü. Lounü means the girl sarong. There are two black stripes, one in upper and another lower, with middle of different colors. The weaving elements like cotton, spinner, and yarn in black stripes of the two zones. It is used in different colors. This particular costume is called Losanü. Losa is the premier cloth of the Poumai tribe. The fibers are collected from the bark of shrubs and trees called ngube, kabe, and dolosu. This particular attire is called Sousa. The red stripe in the middle, superimposed by various women ornament like earring, wristlet, fish cage, necklace, and spinner, white stripes in both the zone in between rainbow on each side. It is worn during festival times. The literal meaning of konü is festive sarong. It has two color, one in white background and the other in black background. This particular attire is called Teisa. Teisa is assembled by four segments. The two segments is plain black and two green stripes in alternate position on both sides. It is worn both by male and female. This particular attire is called Hrotenü, the white background with small black stripes in white with 10 designs in two lines. Black in two border zones with four red stripes inside the black zone, wear and worn by common women. This particular attire is called Surosa. It is white background shawl with four black stripes on both the sides and a small real line in each black stripe with block design in white background. It is used as a suit. This particular attire is called Sousa, the red stripe in the middle, superimposed by various women ornaments like earring, wristlet, fish cage, necklace, and spinner, white stripes in both the zone in between rainbow on each side. It is worn during festival times. This attire is called Saunu suit. The background is green and black borders, sewn with white stripes. There are three yellow stripes. Saunu means casual sarong. It is worn by common women. This particular attire is called Susapu. Susapu is fully blue in color with a red stripes on both border, which is worn by the during festival occasion. This attire is called Rusa. Rusa is made by four segments of white background and black stripes in the middle of the white segment. It is worn by the rich women. This particular attire is called Leshana suit. The literal meaning of Leshana is sarong of love and denoted or binding love relation between one another. It is rainbow stripes on both borders and six rainbows in middle at two lines. The background can be different colors worn by women folks. Ladies and gentlemen, we have the showstopper of today's cultural attire show, Miss Agnes MR. She holds the Miss Maram 2025 title, also the Miss Barak 2025 title. She is also the Sunsilk Mega Miss Northeast Manipur 2025. Let us all give a round of applause. Mai vei shi ni ba tau pa di pi le ke. Tapa ni biju miss hai, ji hai Agnes MR ti rai. Pi hai Miss Maram 2025, Miss Barak 2025, Sunsilk Mega Miss Northeast Manipur 2025 title hai pi ni po ni be. Ladies and gentlemen, I would also like to request the designers of this attire, Miss B. Line Lentiline Rozumai and Miss Ellie Titevine Ngata. Ju design soupi biju designer ahai, Miss Line Lentiline Rozumai and Miss Ellie Titevine Ngata. Pi hai niu ju pa etao ni ngau biju design hatau hai design sou we. Mai sou ba tau pa di pi le ke. Kalo shore. Thank you so much to the modelers for showcasing our rich traditional cultural heritage. Kalo shore. Chiolouzü etao niu second day cultural program hai khai hi ku so balai. As we come to the end of this beautiful gathering, I hope one thing is certain. The sparkle in this hall is brighter than we first arrived. Today we celebrated our culture, honored our traditions, listened, laughed, learned, and most importantly, we stood together as Poumai Naga women, strong, graceful, and unstoppable. If you came here feeling ordinary, I hope you are leaving feeling extraordinary. If you came quietly, I hope you are leaving confidently. And if you came wondering whether you sparkle, you absolutely do. Kalo shore, Poumai naotumai me, etao mai vei shini tave lo aniu, etao vei cultural program hana hai, so che lo aniu sa sa ni vei taile, hatoni vei kuli no jo pui va zaniu, jo etao ni theme, ni vei vei ju na zü mai hi tao la tapwe o, ti ju hai, ju dolo ju hana hana niu, etao community a, takuita community hi ni ro vei pao aniu, kuli sa jo so le ke, ti ju hai, pao ne. Ichu khai kai sure niu, benediction hai Reverend Father Paul Ngaoluna, pini pa, lishi niu benediction vei taile hai pupwe o, ti ni pao sa ni be. Memti tino pizilo vechipoloshe. Pu na rakumashi jehesno. Mpau Ramai, ni kolowe ni kushue. Kalaino chokotu. Makou mnia program sütho lüsüvasünou ne pakoshue. Zho tithu hi, ne pakoshue bushi tili hi. Ne na pao hai da zuchi pao. Matthew chapter 18 verse 20. Mai ka hai ka tsüno aji hino ala bulüzü, azü bulüzü, aya ne meta ko bue jina lichiono. Jitao cho ne pakoshuno bue. Feel the presence of God. Ramai nou ita ko bujina se mo cholo lilo. Ramai hi ka khoso kheo. Icho pa chitili hi zhitao nou program sum chilo bujite. Ramai paokou shule she. Ye tapamo jüsü nou zhitao vei chief guest, special guest, ye guest mai me teitei, invitees mai me teitei, leaders mai me teitei jüsü nou veachi paopeia. Panou pomaitao mako mnya taka jüsü nou, pomaitao jüsü nou veachi paolou she. Ye shebili ma, zho zhitao Poumai Naga Naotumai Me pomaitao, executive maitao, leaders maitao, pomaitao jüsü nou veachi paokapele she. Ye zhitao Poumai Naga Naotumai Me teitei veachi paokapeia. Panou zho haizü sünou kana tutune program kadi ka sosüpulou ka jüsü nou. Ye haizü sünou thoukhai society, ye kala niu kizü, ye zhitao Poumai Naga tribe sü sümoa di sümoa sopei kajüsü nou. Zhitao Napoleon Bonaparte nou paokhai ta jiva, "Give me a good mother and I will give you a great nation." Fumai kavei lipeio jinou nation kadi kavei peilai jina macholo. Fumai nou matsü ju haso ma teitei, tsü kavei, modo ha kavei, ratsü kavei, ye ze kavei, haso kavei sü namai mai hi modo biju te pra. Panou zhitao Poumai Naga Netamai Me haizü sünou thoukhai nou ra ko hi lo, pu po hi lo, ye tsü hi po namai panou kuki lo. Lah kihinou kumai sümoa di sümoa so, church member sümoa di sümoa so, niu kizü sümoa di sümoa so, tribes sümoa di sümoa so, ye society sümoa di sümoa so kajüsü nou. Zhitao zho Poumai Netamai Me 8 General Conference bu hisü zhovei program hinou panou re-energize süloua, li sümoa di sümoa so loua, haizü sünou thoukhai panou avasü pulou jüsü nou. Ramai nevei sükhai kati sü, zhi Poumai Netamai Me hisü fakou thoupeio. Ye, zho teitei hi program sa soubuyu, ye cultural items present soubuyu, ye avasa süthai sabuyu mate teitei nevei sükhai thoupeio tea, Mapao Jisu Khrista zhi hinou khouwe. Ramai Jisu Khrista cho pha cho tula hi zhitao nou, ne paokoushinou, ne zhikoukoushinou, ne paokoushiwe, Puo, Naa, Rakomashi zhi hisü nou. Amen. Thank you. Kaloushore Reverend Father Paul ngaolou nou, nenou zü zhitao Poumai Naga Naotumai Me vei 8 General Conference vei teitei ahai vei puh paonou haina vei souchilou peichiloua akhai veachi hai nenou pa Ramai kalo hai pao patoupei nou kaloushore. Sütei bambo zhitao vei zhovei program hi veloupeiyu buyu, poutu naotu, zhi Poumai Naga mai vei shin hisü kalo hai paowe. Neletao nou zhovei program hai hi veloupei mo zhutao zhitao vei program hai hazho zho koute veiya sülouhoe. Sütei, sülouhoe sübüa nou neletao hisü halia peirai hai neletao sü peima Ramai peima hrapei sü süloutao. Thank you so much for celebrating.